مخلصين له الدين حنفاء. Бусалба нах мишта ба аьлча, шоаш хьадеш дола Ӏибадат да хьал цу АллахӀа духьа. Бохама гӀулакхе сагот вац хьо, хьай воӀа тӀехьа сагот вац хьо, мехках хоадайна тӀехьа сагот вац хьо, АллахӀ Ӏайха раьза ваьчул тӀехьа. Бусалба нах иштта хиннаб уж, АллахӀ Ӏайха раьза ваьчул тӀехьа. Даим дола бусалба нах болабеннача хана чӀоагӀа доккха балаш ма дий хьа, дий бусалба нах. ХӀана аьлча эггара хьалха пайхамара тӀехьа болаш бола нах, е дӀа Маккера хьалхе лелаеш бола, е Ӏамалаш, аьлий, бӀаьхий нах, юртара ераш, таро йолаш бола нах тӀехьа баьнна мича хиннаб цунна? Цхьацца бараш мара, эггара хьалха цунна улув даийтар Абу Бакр ва. Абу Бакр Маккера эздийча нахах, бӀаьхийча нахах, дикача нахах саг ва. Но бакъда шоллагӀа лаьрхӀа, дехьа, сехьа болаш бола нах чӀоагӀа Ӏазап Ӏайшад царна. Цхьан дийнахьа пайхамар маьждига йиххе вижа уллаш хьатӀабаьхкаб: «Я РасулаллахӀ, боккъал дий хьона, Даьлагара дий хьона, дий хьона, цӀа, хьона дац цӀа, уж кераста нах хӀалакбе», — аьнна, аьннад цар. ХӀана аьлча Ӏаммар ибн Ясир чӀоагӀа Ӏазап Ӏайша саг ва из. Аьлар, аьшк духьал деш тӀара ца букъут аьшк, юхавалехаш. Биллала гӀумрал Ӏовехкаш. Из гӀум цу хана мишта хиннай Макке, дулх Ӏатталуча дулх кхарзаш яйх йолхай из. Цу тӀа Ӏовале, из кхера Ӏатбехкаш наха хьалал юхавалехаш. Набата: ахьадун ахьад, ахьадун ахьад, АллахӀ цаӀ ва, АллахӀ цаӀ ва, АллахӀ цаӀ ва. Цу тӀа дӀабаьнна бац уж. Цул тӀехьа пайхамар вахача, пайхамар хьагур хиннав аьнна, эгӀаз ваха хьагур хиннав из. Хьалха дӀадаха умматашта юкъера нах бар, йоах пайхамара. Царна юкъера цхьа саг хьа а вале, хьа юкъе хих Ӏатоттабора цунна, хьо юха ца вале, аз вувргва хьо, оал, юхаваллалца юкъе гӀолла ах воаккхар из. Иштта бархӀалла дӀабаха болаш бола нах, шо ма чӀоагӀа чехка дайхад. Иштта ва из бусалба саг. Хьай дегӀа хало хуле а, кхычун хало хуле а, цу Дала яхача метташкара хьавала йиш йолаш вац.